Juthai, ang Padma Bathari. Juthai, ang nisini hamjaomani, khasaomani, Padma Bathari, ang Haflong Sainja Raji ha hajaiba, Joynosron Bathari ni bisik. Duhade ang Town Raji ha se dongba. Ani bisik gini dong, bonsi Baji ha phuridu, Delhi ha. Dado ebani bumu Sohiji Hasnu, ode gidde ebani bumu Khusi Hasnu. Rajabba langla, ansa ni phrang ning rajabkha, rajabma khe hamsining khajadu ansa ni phrang. Thikhabo angla ulila blaiya, mlai laila. Ani adathu, ode abaithu bonsi khrip rajabba blaiyarao se. Thikhabo angla ulila blaiya. Bonsi khe nai dada ning slingba angbo. Erala jini Haflong hala school bo giri rajabthai slingmani, teacher bo giri. Odebani bonsi khe nai nai ning bonsi damba ha rajabba ha khampha hinai re ang. Odehe saojang saojang slingbai re. Uli khlai ning jini ani rajabthai rajasi de thaoyakha baigoba khrip jang. Uran phang ning ani inspiration, an adathu, an abaithu ning ani inspiration. Ani hobby la, bangsabi ani hobby de, rajabba bo bula donglaba, ek number hani. Ode bojang lugu lugu, eli songba khuba bo ang khajabi, khim gaima, samlai gaijibaima, ulibo khajadu. Odehe ansarao jang time spend khlaima hamsining ang hamjaodu, khajadu. Gibin gibin ha ansarao orphan house, hostel buthu ha, suliyarao ansarao buthu dongyaba ha thangma, bonsi jang time spend khlaima, uli ang hamsining khajadu. Ani hidden talent la, ang noh ha khusi dangba, bo, jaise ki, ang mistrirao khe noh dangridu, khusi dangridu, obaha ang malai khe laya, ang jarning, mojang da mojang ang jarning design khlailaba se, ode phorong phang saimdi sosi ang bo bonsi jang pura labor khlaikhadu. Boni ani hidden talent. Bonsi jang baosi ang labor khlaidu. Sgang sgang hala, program khlaiba hala, ulei mane tension lama nangya. Asle rajabkhabo jadu, subungbo khom, audience bo khom, nolai nolai thangba hala, nolai sarao bo, najma ulei mithiya. Thikhabo duhala nolai sarao bo hamsin mithikha, nadi khe nangjaodu, bonsibo baini develop jakha, gan buthu bo kisa, dance number buthu khe nangjaodu, ode technical buthu bo duhala baini develop jakha. To, din dakhnala, odebani show ha thangma thikhabo, show ha thangmani sgang baini jar khud, mane pura prepare jama nangdu, pura alert jama nangdu, din dakhnala. Sgang hala uli nangdaoyamu. An baothai alang uli, an baokhna ala uli maidu ang. Ani duphai gini aba, an lugu jang Binita Bathari jang masi dong, rajabthai, audio baiguma, mobile se nangjaoba. Din dakhnani ansarao buthu, ansarao se niya, kharao ansa hainga, hainga jigrao bedehe mobile yawaidu, mobile khe bisle importance ridu, boni basao rebba bo rajabthai khe, khrip bo hamjaonang thila asa jadu, ode project la magin matham dongkho ani, boni yahon habo, video bo ang try khlaidu, nainang bede jadu. Baithilik, ibu Baithilik rajabthai khe la mane baba jang rajabma ulide baoba de laosa khamu thikhabo ili rajabma ulide angbo baoya. Bu hathoha baba bo sao hamya. Ode angbo noha kisa noni khusi haning busy jai dongba. Ode jadada bor jabang khaili de baba bo sao hamya. Kisa studio thangnang ode baoda da rajabthai de gin giri obaha. Baithilik rajabthai gin giri. Compose ni khlaiya kho. Ode khlai baba khe laikha. Ang baokha baba khe lada hanang baba ni part khe. Ode buni yahon ha an khe ang bisar khlaima bidehe uraha sing khala mojang nang. Ode baoda baba khe lahikha. Sao hamya bo khe yaorem dada langkha studio. Studio lang dada baba khela ang nadi thirima, busuni basao ha kisa rajab thiba jang ning bo rajab lakha, 10-15 minutes sin nangba bo rajabthai rajabba ha. Odehe uli somoi nangya, baba ni bo khe record khlaiba uli somoi nangya. Buni yahon ha ang bo baba ni rajabthai khe khna dada, ura haning go bidehe slam khala hamnang ura ha studio kham hining, tune bo smai haba se, ode lyrics bo uraning ready jaba se. Aji Doneswar khe phone khlaihi ang thiyakha, kisa busuni basao ha lyrics reb dada thaisi thaigin ri thihi. Ode Aji Doneswar bo lugu lugun haikha, bo khe ang bo ura ha join khlaiphakha, an bo thaisi thaigin reb phasing kha, ode khlai dada studio haning go tune bo smai ba, ode lyrics bo sing dada, uran rajab sing aba se, muchi, mane, rajabthai bo slam daya, muchi well prepare bo giri. Ile hamnang baoya, thikhabo duha bisli feedback maikha, oba ala Dimasa ni bising ala one of the best thihi thiyarao bangkha, khraorao buthu. To ang hamsining hamjao lakha, khaja lakha, odehe ibu rajabthai baiguba ni yahon hala, Busu brand hala khrip gede bo ibu khe damba, oba hala an baba bo khud khna lakha bo damba buthu khe. Ode jadada baban mukhang bo bo limyaba, sao hamya idongyaba bo mukhang bo baba ni siring daokha, jana daokha. To bo khe nudada ang bo khaja lakha, khaja mamai lakha, ang ili langkha hamkha, ode bo yang bok nang lakha jang. Ani favorite dish la, ani jarni tribal dish khe ning ang hamjaodao. Dimasa dish khe la, specially Dimasa dish. Bo khari, mudru, hon, phonthwa brengma, bo buthu khe nang hamjaoba se. Thangsa mudru sungma, nabasa brengma, naphlam saphinma, bu tihon sungma, bo item buthu khe ang hamsining hamjaodu, thaojaodu. Bo buthu jang hamjidu thikhala, hua khlai khlai ang jajaodu. Namgong langla, karpa bo laosakha. Namgong la jiya. To bo buthu khe jiba se, veg khe jila ba se. Silchar, Akashvani Silchar, ora ang rajapba. Obade Haflong habo radio giri, radio ni bo station giri. Ode Silchar ni subung buthu phai dada, busi ang khe record khlai phaire, oba baini sugu langkha busi. Boni yaon ha Haflong ha FM radio station baigubani yaon ha irabo baini rajapkha, 25 numbers le deng rajapkha ira radio center abo. Ode boni yahon ha se go 2003-4. Oba ha ani first album recording khlaiba ang, Gasaindi. Oba habo mane bo Gasaindi habo uli public response ham nang uli ang baon baoya. Interest dongban sining rajap laba, to lamayung khimla hamsining response hamkha, oba ha bo, bo ning ani turning point rajapthai ni. Uran phang ang khe, matlab Dima Hasao ha khrip mithi phaima suru jaba. Ode boni yaon ha phin phaiphinkha Ajang Manderma album. Bo Ajang Manderma album bo, mane, rajapthai ready giri. An de uliyaba bangdao, an bisli rajapthai baigukha, dini sosi ang well prepare khlai ang baigoya. Ar malai le practice khlaima, uli bo ana somoi giri. To ning jang gajain bo, ura haning rap ba se. Rajap singma ska ning rap ba se. Ode bo miya jang bo, ang jang duet rajapyaba, bo jang bo ang nulaiya, mithilaiya. To bul bodo, boni studio recording khlaiba. Ko nini part ibu ibu de khlai thikha bul bodo ang rajapkha, ode bo miyan part khe dengha habo. Yano baigu bala bo bo baini response hamkha go, bo khe hamsining hamjaolerao mane rajapthai khna thaojaoyarao bangkha. Khoba hamsining hamkha, duha gadain ansarao, artistrao baigerao ne masi inspiration maidu, ibu channel ha, hai koi nisi hamsin hamba khusi dangkha, thikhabo ang jar khe duha sosibo mane, ang jan baothai, ang jar khe celebrity de ang baophiyakho, khusi mane celebrity ha somani khusi bangbikho, jainbikho, ang uli baoladu ang jar khe, thikhabo nisi dini ang khe ibu nisini show ha jamaba, ang hamsining ani khasuni maya, hamjaoma khasaoma, nisine, nisin team ne yaophaladu. Jini Dimasani culture, jini ibu nadi thima, music line hala, ekdom limited sining dunai balaila, odehe, talent bangbi, jing Dimasarao ansarao bisingha talent bangbi. Serebala lajidu, sgang phairaoya, talent dongkhabo, serebala talent dong, platform maiya, serebala damba blaihibo go, mane financially weak jadu, to sgang baigo phiyai thaodu. Obani talent dongyarao, asaba habo platform maidu thikhade nisi sgang hi phai, lajine nangya. Jarni talent khe phunumani khlaihi lajine nangya. Malai de, malai khe naidu thikhade jin Dima jadi de, ekdom jainbikho. Malai de dain ha saiha sotar kha jing de, baini backward han dongladu kho. Ar karo masi thima nangdu ang. Jin Dimasani bisingha juru laiba, buji hamba khe thiri laiba khom. Juru laiba bo khom. Buji hamba dongkhala thiri lai. Saosi ang saosi thilaima, si thilaima. Uli jangla sgang phudaoya. Saosi gini baigoyabo bo thaoladu. Saosi gini baigo nang baoyaba bo go thijao thijaoye thaolangladu baigo phiyahi. To uli da jalai. Malai de saiha dain ha sotar kha, jing de go uli jar jang jar thilaiba, haning suthai laiba, ang thaoladu. Ang khe bo thiladu, thikha bang lai hamdruya. Ang la, malai thidao, ang motivation maidao, ang bol maidao, uli jadu. Malai thiya hade ang bo silekha boi dongladu. To malai ang khe, ede bun de hamya, ira ha bun hamya go, de thidu thikhade, de jadu. Ang kisa hamdao mani try khlainang, ang motivation maidu. Obani ang khe critics khlairao khe bo ang thanks riladu. Ang musi hamya maiya, hausi khe bo. Hamjaoyarao khe bo, hamyarao khe, ani well wishes rao khe bo ang thanks riladu. Ode masi ar grao thaisi kha hamsining dukhu nangdu ang, ani khani grao khe ang sainthima nangjaodu, ibu message jang. Khanaba khanaya labula, yahon ni grao, khanaya thikhabo ang thima nangjaolaba. Jini iraha Busu Dima jadu, Central Busu jadu, khrip nolaiha, khrip haphaiha, thikhabo uli asaba program gede salaikhaning, bajin artist khe gaja labuba. Da labu de thiya, labu hambi na. Thikhabo jini iran local artist buthu khe bo platform rima nangdu. Ang khe dalung jadu ang hamjaoladu bera giri. Thikhabo local artist do gadain generation ansarao bangbi. Busi platform maiya thaodu. Bajini khe rang badam badam rihi labudu. Irani local buthu ne uli rang badam bo rima nangya. Busi gadain artist buthu ne ansarao ne 5000 khlai stage ha gakhuri khabo busi guitar masi braimani busi lama maima. Thikhabo bu juruma khai jing maiya. Bajini phaiyarao bo, labuyarao bo, 8 lakhs, 6 lakhs buthu jang labudu malai khe. Iraha, iran local artist buthu ne 40, 50,000 bo riba khe busi bangjaodu. To, jingla bara ha juruma maima uli thikhala jingla ira jin council sining. Malainla Bihu sihu thikhabo asaba jakhabo malainla bajiya thangmani, malainla line dong, scope dong, busila busining hadam bu. Thikhabo jingkhela busin Bihu la jingkhela jamaya thi. To jin Bihu ha busi khe uli rang badam badam rihi jamahi labudu. Da labude thiya labu khabo, jin Dimasa, jin irani, jin jan local buthu khe bo platform rima nangdu, juruma rima nangdu. Bo khe khrip bo salaiyarao sere salaidu leba khusi kisa baokhade hamnangmu. Anle ithiya ang, thikhabo do gadain ansarao dong. Platform maiya hi, juruma maiya hi thaodu. Busi khe jurumani khlai ang hamsining nisin sgang hang biladu. Listening ani message.